ହେଲୋ ଗାଇସ୍, ଜୁହାର ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ତ ଆଜିକା ଯାଉଛୁଁ ଆମେ ଇଟା ଛତ୍ରଙ୍ଗ ୱାଟରଫଲ୍ କେ। ହେନ୍ତା ବି ମୁଇଁ ତ ଦେଖବାର୍ ବି ନାଇଁ ୟାର୍, ଇଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଏକା ଯିମୁ। ତ ଇଟା ପିଲାମାନକେ ସବକେ କଲ୍ କଲା କି ଇଟା ସବୁ ପିଲାମାନେ ପଲେଇ ଆସଲେ ନା। ତ ଯିବାଟା ଇଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ହେ, ଅଧା ପିଲା ବି। ହେନ୍ତା ବି ଯେତଲେ ନା, ଖରା ମାସେ ତ ହେନ୍ତା ବି ପାଏନ୍ ଏଖା ନାଇଁ ଆସେ, ବର୍ଷା ମାସେ ଏଖା ଆସସି। ତ ବର୍ଷା ବି ନାଇଁ ହେବାର୍ ଆର୍ ହେନ୍ତା ବି ଚାଲ ଖରା ବି କରଛେ, ବୁଲିକରି ଆସମା ବଏଲାକେ ଭଲ୍ ବି ଲାଗ୍ବା ବଏଲାକେ ଯିମୁ ବଏନୁ। ତ ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ଅଛେ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା ବୋଲିକରି, ଆର୍ ହେନ୍ତା ବି ଡଙ୍ଗର ଉପରେ ଅଛେ ଯେ ପୁରା ହାରିଯିବ ବୋଲୁଛନ୍, ବେଶୀ ଦୂରେ ଅଛେ କହୁଛନ୍। ତ ପୁରା ଫୁଲ୍ ଏନ୍ଜୟ କର୍ମା। ଛଅ ଜଣ ଯାଉଛୁ, କାଁ କରି ବେଲେ ପୁରା କିଏ ବି ନାଇଁ ଦେଖବାର୍। ଇ ଛଅ ଜଣ ଭିତରୁ ଦୁଇ ତିନିଟା ଦେଖିଛନ୍ ଖାଲି। ଫେର୍ କେନ୍ ଗାଁ ତେ ଗୁଟେ ଯେ ଆମେ ସ୍ପ୍ରାଇଟ୍ ମାନେ କାଣା କାଣା ମାନେ ଘିନି କରି ନେମା ବଏନୁ, ଆର୍ ଇଟା ଆସି ପକାନୁ ଦୁକାନ ଗୁଟେ କେ। ହେନ୍ତା ବି କାଣା କାଣା ନେଇ ନେଲେ ଟିକେ ଭଲ୍ ବି ନାଇଁ ଲାଗି। ସ୍ପ୍ରାଇଟ୍ ତିନିଟା, କୁରକୁରି ଫୁରକୁରି ମାନେ ନେଇକରି ଯିମା। ୱାଟରଫଲ୍ ଯିବ ଆର୍ କାଣା କାଣା ଥଣ୍ଡା କୁରକୁରି ଫୁରକୁରି ନେଇ ନେଲେ ବି ମଜା ନାଇଁ ଲାଗେ। ତ ଇଟା ଆମେ ଘିନି ଘୁନା କରି ଇଟା ସବୁ ଆର୍ ଫେର୍ ବାହାରି ଦେନୁ ନା। ତ ଚାଲ ଆଗକେ ଦେଖମା ଆର୍ କେନ୍ତା ଅଛେ ଯେ, ଚାଲ। ଆର୍ ରହିଯାଏସି 15-20 କିଲୋମିଟର। ଆର୍ ଏନ୍ତା ୱାଟରଫଲ୍ ଅଛେ ଯେ ମୁଇଁ ତ କେବେ ବି ନାଇଁ ଭାବିଥି। ହେବା ବର୍ଷେ ଯିମୁ ବୋଲତେନୁ କେବେ ବି ଯାଇ ନାଇଁ ପାରି। ଏନ୍ତା ବି ବର୍ଷା ମାସେ ଏଖା ପାଏନ୍ ହେସି ଆର୍ ବିନା ବର୍ଷାରେ ତ ଆସେ ଏଖାନି ଖରା ମାସ ହେଲେ। ଇଟା ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଯାଇସୁଁ ଛତ୍ରଙ୍ଗର ସ୍କୁଲ। ଆର୍ ଇଟା ପହଞ୍ଚି ବି ଗଲୁନ ଆର୍ ଇଟା ଗଛ ତଲେ ରଖି ଦଉଛୁଁ ବାଇକ୍ କେ। ଆର୍ ଏନ୍ତା ବି ଆର୍ ଟିକେ ଦୂର ଅଛେ, ତାହେଲେ ଇନୁ ଚାଲତେ ଲେଖା ଯିବାକେ ପଡସି ଡ୍ୟାମ୍ ପାଖକୁ। ଆମେ ତରା ତରା ଯାଉଛୁଁ, ଇନୁ ପଡଲେ ପୁରା ତଲ୍ କେ ନା। ମୋବାଇଲ ଫୋବାଇଲ ଧରିଥିଲେ ତ ଭଲସେ ଇଟା ଦେଖିକରି ଆସବ ଏଇ ରପଟା ପାଖେ। ଇଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବ ପୁରା ଏ ଡ୍ୟାମ୍ ର ଇଟା ଭିଉ। ଏଥିରୁ ଏଖା ୱାଟରଫଲ୍ ର ପାଏନ୍ ଆସଛି ଆର୍ ଇଟା ଇନା ଫୁଲ୍ ହେସି। ଇଟା ପୁରା ଯେତେ ଜଙ୍ଗଲ ଅଛେ, ଜଙ୍ଗଲ ତରା ତରା ଏଖା ଆସବ, ପାଏନ୍ ତରା ତରା ଦେଖିକରି ଆସବ। ସାଁପ ଗମ୍ ବି ଥାଇପାରେ, କୁମିର ବି ଥାଇପାରେ। କାଁ କରବ, ଇଟା ଡଙ୍ଗର ଉପରକେ ବି ଚଢି ଦନ୍ନା ଆର୍ ଇଟା ସବୁ ପିଲାମାନେ ଆସି ପକଉଛନ୍। ଯେନ୍ ଖରା କରିଥିସି ଯେ, ତ ଇଟା ଆମେ ବି ହାରି ହୁରା ଯାଏସୁଁ। ଆର୍ ଏଟା ଗୁଟେ ତ ପଛେ ଅଛେ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ ଲଣ୍ଡକୁ। ଲୋକମାନେ ଆସିକରି ଇଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଗଛ ଭିତରେ ଏଖା ଇଟା ରାସ୍ତା ବନି ଯାଇଛେ। ଏନ୍ତା ରାସ୍ତା ମାନେ ଥିଲେ ତ ବହୁତ ମଜା ବି ଲାଗି ଯାଏସି। ଆର୍ ପଥର ମାନେ ଯେନି ପାସେ ଅଛେ ଯେ ପୁରା ଦିମାଗ ଖରାପ। ଗୁଟେ କଥା ଗାଇସ୍, ଦେଖ, ଇଟା ଯେନ୍ ମୁଇଁ ପଥର ରଖି ଦେଇଛେଁ, ଏନ୍ତା ଯିଏ ମାନେ ବି ଆସ, ପଥର ଗୁଟେ ଗୁଟେ ରଖିଦେବ। ଇନେ ପଥର ମାନେ ବି କାଫି ଅଛେ, ଭଲ୍ ବି ଲାଗବା। ଯିଏ ଯେତେ ଥର ଆସବ ହେତେ ଥର ରଖିକରି ଯିବ। ଯେତେ ଲମ୍ବା ଅଛି ଯେ ତ ଆମେ ବି ହାରି ଗଲୁନା ଚାଲି ଚାଲି। ଆର୍ ଖରା ବି କରଛେ, ଯେନି ପାସେ ଗୁହାଦୁଛେ, ଦିମାଗ ଖରାପ ହେ, ସାର୍ଟ ପୁରା ଭିଜି ଗଲା ନା। ଇଟା ଆମେ ଫାଇନାଲି ଇଟା ପହଞ୍ଚି ଯାଏସୁଁ ୱାଟରଫଲ୍ କେ, ଆର୍ କୁକୁର ମାନେ ବି ଇଟା ଗାଧବା ଲାଗି ଆସି ଯାଉଛନ୍। ତ ଦେଖି ପାରୁଥିବ ନଜାରା କିଛି ଏନ୍ତା ଅଛେ, ତ ଭଲ୍ ବି ଲାଗଲା ପୁରା ଆସିକରି। ଭିଡ଼ିଓ ବି ବହୁତ ଲମ୍ବା ହେଇଗଲା ନା, ତ ଦେଖବା ଲାଗି ଫଲୋ କରୁଥ ପାର୍ଟ 2 ଭିଡ଼ିଓ।